নমস্কার। আমি আজি জিনিস এহান দেহুয়া দিয়ারগা। এহান কিতা? এরে জিনিস এহান। এহান লগে তাই ডেউটি। এরে ডেউটিগো হঙকরেসিতা। এগর ভিতরে মোম দিয়া, মোমবাতি জ্বালিয়া বা কিতা, লাইটলো করানিয়া করের। এপেই তিন ধরনর ইয়ো আছে। এরে হঙনির পিছেদে এগো এসাদে ইলার কিতা এরে। এবাকাও ফিনিশিং না অসে। এরে বেতলো কিতালো এরে গাঙেত্ত নিয়াম পরিশ্রম করিয়া হঙকরেসি এরে সাদে করিয়া। আরাক আগো এরে। আরাক বাহার মাঝে এরে তা। এরে। তলহান এরে। তে এগর মাঝেও মোম দিয়া করানিয়া করের। গ্লাস পেপার যেসাদে লাগানিয়া করের, গ্লাস পেপারলো এরে। এরে জিনিস এহান। আরাক ডিজাইন এহান আছে এরে। এরে ডিজাইন এহানও এরে ঠিক। কতিহান পেয়া হঙকরেসিতা এরে। এসাদে করিয়া। এরে তা। হানতে এবাকা এরে। হানতে এপেইত আসলে তিন ধরনর ডেউটি আছে। তিন জাত ডেউটি এরে। এ ডেউটি হঙকরাত লাগেসিতা এরে। ডেউটি এতা আকতা এরে। এরে আরাক আকতা এরে। হানতে এবাকা আমি কিসাদে লাগের উহান খানি দেহুই, কাদার গত দেখলে হারপেইতাঙাই। এরে। এগো ডেউটিগো। জাতা হানর ডেউটি এরে। এরেগর মাঝে দিলে কিমে অরতা, আমি এবাকা আজিকালিকার দিনেতে মোমবাতি উতা বারো খানি রিস্কি অর হানতে আমি এরে সাদে করলাম তা, এরে ইলেকট্রনিক লাইট একটা ব্যাটারিলো পেয়ার, উতালো এরে সাদে চেইতে লাগের আর কিতা। এরে। হানতে এরে তাইলে কি তাই ডেউটি। ডেউটি এগো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর প্রতীক আগো ধরানিয়া করের। লাইটর আমার প্রতীক আগো। কারণ এরে ডেউটি এতা অন্য কোনো সমাজে মিতে না দেহে, তো থাইতে পারে, কোনো বে থাইলে বাগিবাং, কোনো বেদে দেখলে। এরেতালো আমি ঢুলর নাচালো, ঢুলর নাচা এহান কার্তিক মাসেই, এরে মঙ্গল আরতি, সন্ধ্যা আরতি, নিয়ামুয়া অরগনাই, কার্তিক মাস এহান, হরি উত্থানর মাস এহান, এহানর মাঝে এরে ঢুলর ফাংনা, আরতি, বারো এরে ডেউটিলো শোভাযাত্রা, মিছিল কিতা করিয়া আমি এতা ইয়ে করিয়ারতা। এরেগো। হানতে চমৎকার জিনিস আহান, মাতিক হবা লাগেরতা। এতা ইমা ইন্দলে, বেয়াপাই, যেবাকা লাইন ধরিয়া এতালো দৌর নাং ধরে ধরে পথেদে যেবাকা ঢুলর নাচালো যেবাকা জিতাইগা। গিয়া তার পিছেদে হাবিহান ঢুলর ফাংনা চলের, কতহান ঢুলর পার্টি উতাই উপেইত ফাংনা মানে সিংনাহান চলতই হান। ও সিংনা উতালো কিতালো দিয়া, পিছেদে, সিংনা অনার পিছেদে লেরিক হুনানি চলের। লেরিক হুনলে কিতা করলে, চাতা এরে গত বড়ি আছে, আরাক আগত, দুগো দে, এরে। এহান চেইতে হেরু হেরু লাগাছে, কাকুন দেহুয়া দিয়া, এরি খানতে। আমার তাই এরে হান ঢুলর নাচার সময়হান উলগাতাই, এরে কার্তিক মাহান। হানতে দিয়া গিয়া এরে সাদর, এরে খানি ক্লোজ কর, এরে। এরে সাদে রং বেরঙর এরে লাইট এতালো, বেয়াপা, নিঙলশৌ, এতা নিজর ফিজেতলো পথেদে লাইন ধরিয়া গিয়া ঢুলর নাচালো, গিয়া তার পিছেদে আরতি দিতাইগা, ঢুলর ফাংনা অইতই, তার পিছেদে লেরিক হুনানি অইতই। এরে এহান ইউনিক জিনিস আহান। এহান অন্য কোনো সমাজে আছে কিনা মিতে না দেহেছু। হানতে কালি আমি